Mbaitũ ndiendaa mũndethye yu vaa ve kĩveti, kana nĩmanthe kĩveti. Nyie nĩnĩmwendete, lakini yu no maũndũ aa maingĩ yu akataanĩsya amwe ndĩ na vei kwatha. Ĩĩ, mwaka wa mwei wa mbee mwaka ũla wambĩĩie kũetea aũme kwakwa nyũmba, na nyie nĩwoothooa twaoya kwĩnũka nyie ndaĩ nĩngachungurĩe kana nĩw'o kana nĩnaendie namwĩthĩa na jamaa wa vikiviki kwakwa nyũmba. Namethĩie makwetye ũndũ ũsu ũkw'a. Mwanake nĩwathembie athi, o na ngili ithatũ ii yĩ kwakwa. So, ĩla nyie mũndũ mũka ũsu amanyie kana nĩnateiwe, atindaa ndakũnĩa mũũme simũ ndamũkũlya nyie nĩ va, anene nakwa. Yaani mũsee wakwa asyaa ndesa ũmwĩtĩkĩla nũndũ amũnengete thĩna mwingĩ mũno. Nĩnamũkũnĩa simũ, nĩvo namwĩa nĩ nyũmba na ndiũkwona ndaivaloi. Nĩ vaa soko ĩĩ. Nĩ kenda nũkwĩtwa ũthooa na nĩnzyokete wĩthooa va nĩthooa ndukanĩ, ndukanĩ kĩva? Nĩvo nĩ soko, ndavye nĩ nduka ĩla wĩ. Lasima. Nĩvo tookie nyũmba, twavika nyũmba nĩvo alea namumie ingũa. Kyaw'o neethĩa nĩekomete na mũndũũme. Twavutĩwe sivitalĩ na namũkũlya eũka kwona mwana ĩndĩĩ na ndaaĩsa ũsio na ũkomwona. Nĩwambĩie akamanthe ĩvu na kuma mũthenya ũsu avinga simũ. Na naendeea o kũmũkũnĩa, kũmũkũnĩa ekĩa user busy na ambĩa we ndavangĩte kũndwaa. Na inyia moo na eetha oka maasya mwĩĩtu woo ndanĩtosa oe mũndũ ũte ngalĩ, na wethĩa natũmĩte asyai. Na yu nũndũ nyie nathũkũmaa na bodaboda, naĩ bodaboda yakwa naĩ wĩanĩ. Ĩla nookie saa mboka neethĩa ate vo newa natũi nĩwĩkĩiwe vu nĩ inyia na mwĩĩtu wake. Ndaĩa kwoo nũndũ kwoo kwoo ti vaasa, nĩw'o natheeie mbaka kwoo mũsyĩ. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Na aekokengwa nĩ mwanake ati aendee na kwĩvanga, evangaa kwa kwaka mbevilo. Ndũtonya ũitavya mũndũ. Kenda time ĩla mũndũ ũme ũndũ mũka ũkwenda kana ĩla kũmũthĩny'a kaititiwa ini. Madamu wethũkũma nothea kana. Asyoke kale, na mũsee, ta mũi masyokeanĩie na mũsee, na katatotia mũsee, ta nũsyokeie kana. Kwoou ambe ĩkala nthĩ esilye, na yamba ĩjipa shughuli, o nake amũsake ta mone ndio nakwa ndikwetye. Na ataũme twendaa kũmĩtanĩla kĩtwĩtĩ twitona na tũtavĩte iveti ila sitũ, nũndũ wĩkĩto kyanangaa, na wĩsĩ ũtuma ĩkala ũte kũĩkĩĩwa. Na kuma ĩla manatwaanie 2013 no ĩso, wendo woo waĩlĩte ĩtha wĩ mũvyũ, ũkethĩwa na mũndũ mũka ũsu anakatumũwa e mũndũ ũme ũngĩ ndekw'a. Lakini etha no ĩso ĩthei 2013 na atw'ĩkĩte aũme namo maingĩvĩte, kava akamantha kĩveti kĩngĩ kwĩ tene. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Hello. Hello. Ĩĩ. Wasye wata? Nesa. Aha, tinena nau. Nĩnena na Lucy. Yes, Lucy, ngalĩko syava? Ĩĩ, ngalĩko sya Kiambu. Aha. Yes. Ĩĩ, nĩtoka mbaa Makueni. Oh yes. Yu thĩna ĩva, Lucy? Yu 06 no sie natwawa nĩ mũndũũme. 06. Na mwaka ũithela nakwa natumwa kana ka kĩndũ. Na mwaka ũla waatĩanĩie nĩ ithela na itavo yĩngĩ. Na mwaka na kaka mwangu. Ĩĩ. Na nye kuma vu thĩna kote wambĩĩa. Kuma 07, ona ĩkalaa mũio. Ĩĩ, na yĩla nesie ũkutũka kana nĩ twaĩte kĩveti kya thanthatũ. Aha. Kya thanthatũ. Neesi kĩmwe na yu newa kyaetie mũndũũme nyũmba. Ĩĩ. Na yu ĩla namwonie mũndũũme ena mathĩna, yu ĩla namũkũlilye, yo mũndũ mũka ũla waetie mũndũũme nyũmba, wĩsĩla kyaeteie mũndũũme nyũmba ki? Yu nĩwangeleisye ambĩa etie ĩthĩa yo waĩ mavĩtyo. Ĩĩ. Athũkũmaa o vakuvĩ, lakini ndenũka, avĩngĩsa waĩ mũndũ mũka maĩ mo waĩ wa mbaa. Akakomela ku, na enũka mũsyĩ, aisitaũka ithama na yĩkĩa ngwa kwa kuvĩ, ndamwĩanĩasya yu kĩla wandavisi. Ĩĩ. Okay. Na yu namũkũla yu nũndũ atavya ila noonie nasyo. Ũkethĩa ndomana kana ena kĩveti. Ĩĩ. Yetaendeea nye weethĩa ĩ, akwata wĩa, ekwata athũkũma kyumwa kĩmwe nũndũ kwa kwĩ ngalĩ, ayĩandĩkwa ta kondakita, athũkũma ayũya, amina kyumwa kĩmwe ila mbesa ingĩ sya ĩngĩ na ilia ivotea ĩngĩ. Aendeea o na thĩna, lakini weethĩa inya we nĩwanĩsapotia. Aha. Nĩwambendaa mũno ũu nyie. Ĩĩ. Ĩla yu ĩla naikeka ũkunĩkĩli nethĩa nĩambendaa ta kĩveti kya family. Aha. Lakini kwĩtanĩlya tũtaitanĩlya mwana. Nũndũ wona ndayanenga mwana ũla ivandũ, enda nĩwanenga mwana nĩtavĩthĩa yu, ndĩwaie, ĩndĩ naĩkũtavya. Ĩĩ. Nĩnekalaa maisha asu, na yu weethĩa maisha ĩkamoma. Ni mũsyĩ ũsu w'onthe, lakini naĩ kwakwa. Ĩĩ. Nĩtaendeea ngĩthiwa naonie syana, kana kaa kamwe ka kelĩ, yu nanamwĩa ĩka tũthiĩ kwatĩĩa viasala, nũndũ waisie nĩona nĩkĩtesethanie. Ĩĩ. Kana o capital nini. Nye na ndio vikula ngia itenga. Ngaeta esinde, lakini sina oda mba. Mwana mbiyo. Mpenda kosi. Kwenye taendeo nesa, lakini kula ngia ite my mom ambia, "Hii ni support." Ndio ngame kila kindu ndio ngame. Ndinesiandeo nesa, lakini yu mũndũ wamina mwana mũnini na kũna ite mwana, you know, na mwana wa yumia, ayitiwa na mwiye. Nũndũ ngũmĩa yu endeete vau vangĩ vatialĩte. Wa mwana. Ĩĩ. Ndio tiwa waendie malaeli yaka yao na mbesa. Yao na uya. Ĩĩ. Na namũkũlya ilingi. Akathelwa vaili. Ĩĩ. Yetaendea na maisha kũkomou. Kwa savuni, kuvua nguo, kivei, yaani weethĩa maisha ĩmoma. Nĩguo. Kaendeangia ini yakwa na sista wakwa tio moosie, moosie mambetie sisia. Batu yuko napenda. Aha. Na jana hii siani, kuna jana hii ni sisi. Nika taingiro teni nika yote hii. Yetiwa ni na manye na makunde ya ndala ni na sisia ni na ni kwa ni ndia. Kama mbe jua sisia ndo sita kume bana baba ina sisi. Kata wa mũsyĩ wendeka nũndũ mũsyĩ ndũlũmaa mũthũkũmi ũkethĩa nĩ wĩthaa vaa nĩ ndũkũngingata mũsyĩ na vaitĩ ndũũkwata. Aha. Ũyu mũsya wakwa ĩngĩ na mũkate nesiwa nambĩa mbosi nũndũ mwana me na asira ĩtĩkũ. Aha. Ũnĩ wake tilo mookie na ngalĩ ya ngoma vu njana ina ũkũlya ĩ na yu ĩkwa mũmũchangamũkĩa yĩla umie kunda nĩvo thĩinĩ vandũ kĩ. Makũlya ĩko maulie mbea sya mauta vandũ sya kwĩkĩa ngalĩ. Aha. Kayu vetilo aisye, "Inye mwana ũyũ tũmwĩtĩĩte mũno na mbungo sya kĩla vandũ kwĩthaa nasyo." Makũlya, "Kwa ũmwe mwendeaa vata ũsu?" Na nyoko kĩthĩ na mea maseti ĩseũvya atasyoka. Ĩndĩ weethĩa mwa thĩna kote wambĩĩa mũno. Na nyetio wethio kambĩĩa tu Mombasa athi athũkũme. Ũndũ kuma nĩwatũmangie mbesa mĩngĩ kana ĩtatũ. Aha. Nĩkuma vu ĩnĩw'a ĩyo vu kĩsionĩ, mũkanga nĩmwendie nũkolile mũũme na thũkũma Mombasa. Vu ndoona woo nũũmamambĩa mawĩa asu makekala nake. Aha. Namũkũnĩa simũ, aikita ũima. Nĩ maisha mooma na nyina, nesa yake iye. Yu, kwambĩkĩi mwana ũyũ kana kĩkalendea ndavye thĩnake, ĩvo ũndambĩnĩkĩa, ona eneka ndendaa ambĩnĩkĩe mbaa akita ĩmwe. Tiga maisye ata akũlye thĩna wake ĩ mwaũ. Ĩĩ. Na makũlya ĩ, nĩwaetie nĩwaĩ na mũndũ mũka na ĩkana ũndũ mũndũ vakyewa mũndũ mũka waetie mũndũ ũme nyũmba ĩ. Na meanyikanĩte makinga manya kĩla kyatumie mũndũ mũka ũũ ekũi. Tiga na nendio mana thĩna nĩ ndanĩnda na kuma maũ. Aikewa ndendo mbingĩla lakini ona nĩ mũmosi. Aha. Wĩ mũmosu. Ya, ĩkyo kĩmwe kya kĩla kyambonea na yatĩawa nani. Na yu ngũkũlya Lucy, nĩ kana tĩthone ĩvinda ya ũkũtethya. Yu thĩna nĩmo mwĩtw'ĩia? Yu thĩna wĩva? Nĩnaumie na nyina na mandaũ. Ĩĩ. Alatya syana sitũ nũndũ syaĩ kwa kitosi. Ndiana nĩnoona ĩ. Kavanga kũnanga ngoo akitekoya syana nĩkĩtaa kũmũtũmĩa mbesa no. Ĩĩ. Yu vala kya kĩkĩte kĩkanene. Namũtũmĩe mbesa ikitonya, yĩka ũna inya wataĩkĩle kũsitangia, we wangũkĩie kũndũ mbesa nini watũmĩe. Ila syana iithĩna, ila syana yũka yitele nyaenda itethya wĩa ta inyũmba ĩmwe sina, kũtwana ĩtũnini, twana twĩko maithekana. Nĩtio nĩnaosye na mwĩai, ũkanose syana nĩkalea syoo wĩanĩ na tũikitaa kwĩkala ta mũndũ na mũka, nũndũ nĩtio na vena ũndũ, na yũkĩlwa mambo ya wĩa kana kĩsyo ndũ tũitethya mũtio witũ na syana. Aha. Ndiendĩsya, ndiakaailosiwa na yuyu wa, yu nĩtio naisoti motitini make anaika naete nĩmweleesye. Alea, lakini eso kwĩtĩkĩla nota syana. Na nyeuzi waandĩkwa. Aha. O vai kĩndũ ngũkũnenga, yu namũkũlya, "Iyo mũsyĩ ũtĩakata, iyo wethĩa wenda kwekĩi?" Ĩla natĩie nĩnya wethĩa mweũ ti wathũkũmie, ona ti wa kĩlasi kyaku, ti ũla weekĩe waĩa kombo ii. Aha. Na nyie ndithũkũma nyie nĩw'a vandũ vekakie kau keva kwa nyie ndithũkũma wa. Ĩĩ. Nĩnzĩla nethĩie vaitano vianĩte nĩ mama. Na yu kwitũ ve kĩveti mamena, ĩmwe ngethĩa kya kĩndũ kavyondo nĩendee. Ĩĩ, nĩ maũndũ mambĩkalĩle, nĩnyĩthĩa ndaenye naona mũndũ wenda mũtũũthia, na nyie na ndũ ĩthiata tũtethane. Namamba. Ĩĩ. Mũndũ ũla tũnoona nĩ enda arĩ ũsika, ĩla ĩlĩ ndende na ĩlĩ wa kana ĩlĩ neo, ĩlĩ ndai wa tũkolile ndavyo ngũtũlile mbũli, ambĩa mũndũ ũmwe aja ajitomete ma, mũtemanga, na nũndũ mũndũ mayĩkalaa vo ambĩa, ndiye tena ndeosa. Aha. Ndiwa ĩlĩ na yo, ina mĩa, kave na thĩna ũto ũtũma tũkaendeesya kĩndũ na kĩmwe. Ndiandangie, ĩtio, yu, ndini ya mbonongo ĩvinda, nĩ kana wĩsĩ na mbonongo na mbothesye maũndũ ala makwatene, nĩ kana wĩsĩ ĩndĩ nĩkyo tũkatũsaĩ. Mũndũ mekana ũngĩ ambĩa nũkwenda kwĩkala ũngĩ. Ĩĩ. Ambĩa vai ũndũ ũtekalĩwa. Ndĩkakwa no kanũndũ ũkiakia namba ya mũndũ ũme ũngĩ ũyũ aimbĩa twĩkale ũngĩ kava yĩthona ngai yata. Na ĩla amũkaete nĩ kwa vinga sukulu, ĩende na syana nĩ kana twĩkale ũngĩ anda vyo ndũkwenda kũsiaya. Ũyũ namwĩa mbona ngambĩ. Aha. Ũyũ ũngĩ. Ndikana nĩ mũtũnge, nĩ kana ũyũ no tũtethanie ĩngĩ. Aha. Ndifikiririe, nukanyendinelye nunatie mũndũ mũka wĩna syana ile kwakwa. Ĩĩ. Lakini namũkũlya wĩambĩtwe mbĩa tikale ndikũyĩkalĩla. Kwethia ndenye ikoko, ina, ita nina mũvango, lakini wethia asikinyĩwe nake, nũndũ menda ndungata vumũsi, nũndũ mayĩkalaa kwa kũiwa maathũkũ. Aha. Ithi nola wĩvo yula ũũthanĩtye. Ndio kiana ataja pasta wa kweli. Ĩĩ. Na yu wethĩa atĩ isithĩte akesi kanisanĩ, nĩo mũtongoi vo. Ĩĩ. Ti andũ aya, aka aya mamaniwe na mũũme, aya makiwe, aume aya mateaa mũka makiwe kana mataanĩsya. Wethĩa yu pasta nũnũmatũla mũtĩ nũndũ mayĩkũsika. Aha. Na ndoka maelesya pasta, namũtavya kĩla nĩendeesye, na ũla wandaĩte nũnatwanie, na nyie ndikuona ve ũndũ ũngĩ, na nĩnongĩ, na ĩkangĩthĩte kĩĩ na kĩĩ. Aha. Pasta ũndũ ũla ũmbĩie. Ambĩie, we, mbenge wa nyũitu sya nĩtwawa ĩngĩ. Ĩĩ. Na yu namũkũlya noya nũtwaanile. Ĩĩ. Ũyu nũngĩ naete kũndũ ana yũlikĩlĩla mũtũa. Nambĩa Mbivilia nĩleete mũtwaano wa mũndũ waĩ mũtwae na mũũme ti mũsyĩ. Inyie kĩvandi kyaanĩilye nũndũ ambĩie we wetenga vaasa ndeke isu nũndũ akatwĩkalĩla nthĩ nũkwata ũsilĩlo. Nake oyu mũndũũme oyu ndatwaana na nzĩe ngeka arusi. Aya, mũno nũnatwaanie. Ĩĩ. Inyie ndina thĩna wĩilu, lakini kyo nĩtatiwa ũkũnĩa o andũ na mũno ala ma kanisa, o atai. Aha. Yu ve ũmũnthĩ iye, yu takisya ngalĩko ya Mbivilia nĩle. Takyoka ngalĩko ĩno wĩ mũndũ. Ĩĩ. Na ndũĩkĩĩka ũte mũũme. Wĩ mũndũ. Myaka ĩla wĩ nayo nĩ mĩnini. Yu, Lucy, yu kwoou wenda te ũtethya ata? Yu nĩĩka ata? Nĩkala nde mũũme. Yu wanaitũ nũnatwaa, nũnatie mũndũ mũka wĩ. Ĩta kitasa mbia wenge wanesiwe leo. Eka tũtethye Lucy. Na lakini ndakũtwaĩte na harusi, ti'o? Aiee, ndandwaĩte na harusi. Ndio watwaite kambu itatũ, yaani vai kĩndũ kĩngĩ, ona vai kĩndũ, ona kĩvandĩ kĩthanĩtwe ithe yakwa. Kaingĩ. Haya, sawa, Lucy. Eka tũtethye. Lucy nũsu atwawa. Atwawa. Atwawa ata? Na yu nũkwĩkala, ndũkũkũlya nũkwĩkala. Kũtũ kwĩtawa kwĩvũavũanĩa. Nĩ mũlinga mũno nũkwasya na myaka mĩnini. Nĩ syana no ilĩ. Mbulukenge wakwatanĩe nayo ĩ. Ĩ masyaĩte nayo. Iveti ekai, no change. Iveti ekai ũnena naĩ. Ati nye nĩsiethĩa nekalaa na Likaida. Mbulukenge. Nĩsiethĩa nekalaa Mbulukenge. Yes. Boko Haram. Let me tell you. Mũsũngũ ko alalĩtie na ume maĩ treni na watambũkya kwoko wosa. Ndiesi kaa mũndũ nĩsa, mũndũ ekaa ũmba ekale. Hakuna. Yu ndio ũkwĩa ĩ. Yes. Ndũtonya ũtwawa nĩ mũndũ waĩ kĩveti, kana waĩ iveti thanthatũ na ndwĩsĩ. How? Na yu ĩ, andũ mebithaa. Kwa mũtuke ata? Andũ mebithaa. How? Ndio sisi ngaona kasiri kama kachomoya kĩveti ngamoya by the way. Nye kĩla kyakwa. Kakichomoya. Kĩla kyakwa na kichomoya. Mwekali. Na chomoe, na chomoyo kamwe. Na mwĩa ĩ, madam, ũtwaĩ ndũĩ. Ambĩa nĩ mwĩsĩ mũno kakovila. Yu na mwĩa yu ĩ. Koro na ũmbĩa mwĩsĩ mũno. Na nye nini? Ũsi no kũkĩta kũmwĩ. Yu ndo twaĩka. Mũcho mwena na mwenye, madam mũnũ. Kwanza we nũwatwaiwe. Lakini ndamwĩkĩa kabisa yona. Chau. Ĩĩ. Ũtũ yondo twaĩ kambia. Kawe mwekie mũno. Kĩndũ kĩmwe, mũndũ wĩtawa Lucy wailĩte ũmanya nĩ kana avĩtisye matambio kuma vaya mwambĩĩonĩ. Mũtwaano ti mĩkanĩlye, mũtwaano nĩ very serious matter. Akosa mĩtĩthya atĩ ithaa na andũ ano. Mwĩthaa na kome ũthela. Ai. Mũndũ nĩ ngũtia ũswe nĩ mũna nona ĩvuso nĩ yakwa. Ĩtava nĩ ya mai. Ĩtava nĩ yaku? Yes. Ĩtava kana ĩtava? Ĩtava. Yu ndio ũkwĩa ĩ, vandũ ve ĩtava, wethĩa wakĩta ĩtava. Nĩ kwĩa atĩ Lucy, matambia vala wavĩtĩlie nĩ kwamba ũtwawa nĩ mũndũ wa iveti kenda. Na atwawa athi ethĩa ĩ mũndũ ũsu kwanza no wa mombwe athũ. Nũndũ wa mũndũ wa iveti kenda, kusema ukweli, eng'ang'ana Solomon ũndũ ũtonya umbringe. Two frogs. You did. Two frogs. Koti ku kiss frogs. Koti ku kiss frogs. Ani ku eat frogs. Kuya. Mũso kwasya, before you get married, you have to kiss a lot of koti ku eat a lot of frogs. Yu mũndũ wĩtawa Lucy nĩwakwatanie na mũndũ wa iveti thanthatũ. Iveti thanthatũ nake nĩ kya, atwe nĩwe kya thanthatũ kana? Yeah, nĩwe kya thanthatũ. Nĩwe kya thanthatũ. Okay, ũla wakwatie waĩ mũseo wailye ta wĩ mwĩthĩanu. Nĩ kĩmwe kyethĩiwe nyũmba. Kyethĩiwe nyũmba. Na mũndũ. Kyetete kai. Ĩĩ. Ye, nĩ maeta, nenge ũkwai, kasamũ kaiya kala kangĩ nzaa. Yaani ũkethukĩĩsya nzaa ĩsu wĩw'ĩte. Kakatambĩĩo kake vaa vakuvĩ kakaya. Ĩĩ, kasamũ kaiya kala kangĩ nzaa. Kwoou ĩndĩ kasamũ kaekewa nzaa nĩkeũya kala ke vakuvĩ. Kwoou Lucy matambya make amavĩtĩsye vau. Na yu nĩona, nũwonie Jeni avanga yu nĩ mũtangĩĩe. Yeah, Lucy ndi mũtangĩĩe, na for information, ndakwatie mwana asa. Ũkũmwĩa we enda harusi. Kwoou? Na e tayari kũtũnga kĩla kyatũmĩwa mũsyĩ ũya. Kwoou? Kĩla ũtatonya kũtũngĩa nũwe, ũla mbaro syekana. E tayari, e tayari. Kwoou ekata? E tayari. Lucy ndatwawe? Etwawa ata? Nĩkĩ? Mũndũ ũko twatwanĩte na Lucy, by the way, for information. Ona ĩtĩ ũmũnthĩ nye tũnena. Martha akambĩa nenda ũtwawa. Mwe mama twawa. Ai. Yes. Ye, kamwe. Yu nye mamu ambĩĩe nĩ kwenda ũtwawa. Tikwĩa mamu. Ovu twavika. Ndĩ ngũkwĩa. Wĩ mũvĩte nĩ maũndũ amwe. Nako ve mana maĩ, wĩsethĩa ũkona kamũndũ kakuoka ũvu kwenyu vandu. Ve mana mwana wa mũyo twawa. Mama twawa. Ana no imoria mĩsyĩ. Ai. Yu ukwa mamu mũsyĩnĩ waku yu. Yu kwa uyo wathi. Mama thi. Nuo twana. Ona nĩ tũkũngamĩa Lucy. Ndukulia hii. Tũkũngamana, esu kũ tũkũkwatĩe. Mama twawa. Mamu kavo kĩtotwana. Ewe. O mama twane. Yaani wĩthĩe tithe tongeleka kũla kĩtĩ ti ũthi. Yu Lucy nũsu. Lucy. Lucy ndienda ũmwĩa Lucy. Nye avakwa. Right. Ng'ang'ana na mũthengi aku. Thiĩ ũtũmũsye mũthengi ũkũlye, "Vailye ata, iko vivi?" Na nũkwona mũzee, esa ũtwĩka mũzee. Na ĩngĩ nũwe wasakuie mũthengi. Na yui, mũndũ ũko ũtũlĩa. Na yui, Lucy, anaona mũndũ ũndũ tũna ũtũlĩa. Nĩ kũlya ĩ. Tisi kana ona andũ asu makwaa, na ĩkesethĩa mũndũ ena myaka 70 evatililye kĩthasa. Wete ne lo nasa kuita ĩ. Ĩ, lo nasa kuita. Ũkamwĩthĩa ũkwĩtĩwa kisi va nini, mangomano. Mangomano va. Weta va pekeshe. Ũka, mũtumĩa ti mũkũwe. Mũtumĩa ti mũkũwe. DJ Kora na yoro. Va Cold Stone? Kisi ya mwongo. Na kungune kisi na soko mpaka kamata. Unaona mzee, une mkuu lakini ni wako na kisi. I'm telling you. There's no need. Lucy, Lucy atwawe. Lucy, ũtanamba kũsũanĩa kũtwawa ĩngĩ. Amba ũsyoka va, ũkũlye mũzee ũyũ, vailye ata, ona kaũĩwe nĩ wetie kĩveti. Mũzee tene katika mesa tene, na twavanga, syana sivinge sukulu ituke tũmanye. Hatima itũ nĩ ĩlye ata. Kenda mũsee ang'athya, nyenete mbũi. Na njete ava yu ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩkalanga mwĩw'a nũtwani. Mũsee, Ĩĩ, asu metawa ĩ. Ndailĩlile mesanĩ, sure bet ya 2. Ĩĩ. Ĩĩ. Asu metawa kichwa, kichwa. Asu metawa wakulwa wapita njia. Ĩĩ. Kiswahili, Kiswahili sanifu. Wakulwa. Wapita njia. Wapita njia. Yaani aiwa aviti. I tell you. Yes. Ndoto vaze, no twandie kaseta na twana. Akiti ethĩa ĩ nakweka samuka ĩ akangisa. Nĩwekewa nza mũno. Ethĩa ĩ ai na nĩngũkua. Ana no manena na simu, nĩ sie syana ma my dear, nenda twĩkale nthĩ tũtũngĩanĩe mũsyĩ. Yeah, manena simu na Lucy. Lucy vata mũndũ ũmwe wa mbee. No mwendete. Ai, tũkenga. Lucy endete mũme wa mbee. So, asyoka mũmene wake, na ithi yake mũsyĩ, na aikala na mũndũ wake. Lakini ukweli. Mũndũ ala mumia mwene ni mumene yake mosa. Na Lucy ndanoie. Uwe Lucy mũno ũnena nake. Lucy kwĩna mũsene. Lucy. Lucy kwĩna mũsene.